Ti wẹ si ọ ma jọ. Okay, u miẹn ọẹn. Deghẹ ya ti mẹ nẹ. Okay, WhatsApp. Ide wẹ direct mẹ, wẹ nu te drop in si e wẹ. Kọ iran wo, no wẹ marriage wo. Hey, ọse mwẹ nọ tẹn mwẹ, ighọghọ nuẹn, ma ta. Hey. Ọ wẹ marriage. Wa fi se date nian. Wẹ ka khama wẹ ya gualọ emwi rhie guẹ na, wẹ ghẹ guọrọ ima, ya wa sẹ de emwi rre vbe akhuẹ, akhuẹ na, akhuẹ na, akhuẹ na. Ya sẹ de rere. Iwa kue de na. Iwa kue de, iwa kue de. Eo, sa wẹ se o, uwẹse Osalobua, iwọ wọ nu kakabọ. Kọ, ọma, wa ẹsomọ. Kọ, wa ẹkọ. Wẹ wa wọ, wẹ ni sọ, emi o mi hu, ọkhuwa to. U ma bẹghe ẹghẹ. Eni mẹ enu na vbe vbọ. Ni wẹ, chef giver. U bẹghe. Uza nọ zẹ ẹnekere. Ọguẹn wẹ igbọvo kẹkẹ vbe ekhọe na, ekhọe dan ẹre ọ mwẹ. Kene ọ na miẹn ekhọe ni, I ma rẹn ye khin. U ma bẹghe, ọsiọ ẹghẹ ẹdamwẹ. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ wa ta lele ẹdamwẹ, erriọ ẹdamwẹ ma, erriọ ẹdamwẹ lele okpia. Ọ na wa do rhie ma wẹ oghẹ ọta. Iran ọmwa ne ọ wa re chef giver, ẹdamwẹ, a very decent girl. Levba sẹ evba, mẹ ọ sẹ rriọ wẹ, okpia ne ọ ghi do rhie ẹdamwẹ na, ọdafẹn ẹdamwẹ na, ne u gha ro vbiẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ gha te ne egbe kuẹ. Wẹ, erriọ uwa na vbe ya ye egbe vbe gualọ ẹe. Vbene ma he wẹ, vbene ọ vbe do wẹ chef giver vbe nẹ, ne ima vbe wẹ, erriọ ọ vbe i te ya ye egbe gualọ ẹe. Ọdafẹn oduwa, ọ na do fe. Laro gie eva mwẹ, lahọ. Ne do miẹn, oduamwẹ rhie abe wọn ghe ọse mwẹ okhin. Wa ya rinmwian, wa ya rinmwian. Ẹdamwẹ, ya rinmwian. Da emwi ye lọghọ ọmwa ne ẹmwẹ owa mẹ wẹ ne owa vuọn rere. Uwẹse gi vbe ni miẹn ne ọma ne u mu rre na. Uwẹse. I ma vbe. Gha vbe ya rinmwian. Rhunmwuda wẹ, oya ni mẹ ya nẹ, ne okpia ne ọ do rhie ẹre na, ẹdẹ mẹ miẹn ẹre, ẹdẹ ne I khama wẹ ni. Ayo, vbe a ya nẹ, emwi miẹn. Ẹ i na wẹ ne u ya rinmwian na. Ẹ kha be. Uwẹ i khama vbe te rre wẹ, I ghi yo. Ọ te wa bọ zọ o, but ọ gha i wa rre, ẹ ya wa mu hia, ẹ ya wa mu hia zuzuzu. Ẹ kha be iyẹn wa gha re. Ẹ o, ẹ o. Ẹ i nọ wẹ, ne ọ na khama mwẹ wẹ, ẹdamwẹ ghẹ, ọ ya mu ẹko fua ni, oghe wa nọ. Oghe khian nọ. Oghe gẹdẹgbẹ. A ghi rẹn de iyẹn ne uwa ma rẹn vbe ọ khian ize. Vbe egbe ẹko ne ọ khia, ẹdamwẹ. Uwẹse gi vba mwẹ, vbene uwa tae na, ẹ vbe nọ khian kpẹgbe. O ta vbe akhuẹ, ẹ ya wa dilo khian zẹ. Da emwi ne ọ kẹkẹ ne u ru nọ. Ọ wa ne ọdafẹn yi. Ya yo ya ni ya da. Ukpokpo wa. Ọ wa mu uwẹ ẹdamwẹ, ọ wa mu rhia. I feel is ọmọ kọ ẹ. A ghi yẹn khuikhui, ẹdamwẹ fọfua yẹn je na. Ọma. Ẹnọ kpẹgbe. Make a hin nian. Da nemo. Uwẹ wa ma rre wẹ ma i vbe sẹtin a fẹdo ra dee. Ẹriọ, ẹriọ. Uwẹ ghi mọ gha gbe uwa lu ẹghẹ ni. Ọmọ ma i ma rre nẹ, e time ghi ka bo ghi rrọọ vberriọ. Ẹhẹn, sister. Ọ wa mu ukpo esu, kẹ wa dẹ na. Ọmọ na eto ukpọn, ọmọ na ukpọn ibata, ọmọ na ibata ẹkpo. Iya, the latest baby in town. He say I know him. Sister, you know I love fashion. I know. No, nice. Iye wi go, igho ka bọ gu ẹnẹ before, igho ka rọ, but mo fa. Ghe ukpọn ni hiẹn wa do. Wow. Very fair. I'm coming on Instagram. Who come here? Sister, ọmọ na dẹ mẹ. Imẹ wa like ẹ nia. Ijere. Egbe ukpọn nọ ke egbe wa na nọ do aso ẹwẹn ni. Hey, hey, my sister, my sister. Sister, egbe wa na. Very soon, turn when no marry o. Sister, this is for the pure. Abeg o, we really want some to go your car. Mudia. What do you? Mẹ nẹ o. Aha, ma ẹghẹ rẹ tiẹ na bibi a dee. Iye, me yo sa ike ko na de mi. Ọ ma tama wẹ, ọdọ mi ya rre tiẹ, ọ ma ni o. La o, la o. Emwi kemwi ne I ru, ye obọ gbe kọ la o. Mẹ fi ekpa suẹn ni gbe uwẹ. Cause wẹ igho sa kua ni. She don balance, you wan come enter again, abi? Look how my swear. Ọse mwẹ, u lele fi obọ ya ọmwa mwẹ sha. But wẹ rhie ẹwaẹn ma mwẹ. Abọ. Ẹwaẹn nọkhua ọ rhie ma mwẹ. Ha, my life ni. Ẹwaẹn ne sọ gha nọ. Esu. Hey, sister. Who say ne emwa na gban na wẹ ni? Esu nọ tota ghe. Wẹ kele esu ye ne uwa na mu ne esu wa. Eni iwinna esu nọ, iwinna esu nọ. De tu igele ya wa yan obọ rre ru. Wẹ a gie ọtẹn ne do a viẹ, abi? Oh God. I want you to be very careful in life. But ọna, imẹ gha khama uwẹ vbe ẹghẹ ne wẹ gha ta wẹ ma ta khin. Now you Osanobua, e di gue mẹ. Because e set wẹ na, ọ irritate mẹ. Ah, let me just tell you, eh, because that one was sin. Imẹ, I ghi mwẹ ẹghẹ wẹ, yes, but I forgive you, eh. Of course. But anything that is going to connect both of us together. Lahọ, gi ima se vbene ima ka ye. Ee, iye mwẹ. Ah, wow, blood of Jesus, blood of Jesus. Ah, Angel Michael, God forbid. Wa mu wẹ. Ah, Osanobua wẹ yi. Osanobua nọ. I gha miẹn wẹ. Bye, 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 here no. But connection, zero. I bet you dey second coming. Second coming, na betting money no do muka. E no go work o. E no go work. I don go check wey dey come for this matter. Ọtẹn mwẹ. O se won te akhin, na te ya ọtẹn mwẹ. Yes. But for the now, anything in mind against you, sincerely from my heart, I forgive you when you. Osanobua, I say you are Osanobua. I've already moved on. So you prefer. We were the same thing. Ije ro. What are you? Ije ro wo wa. Anyway, here we now, eh? But we are begging you, Kewe. But before ke kpa mudia, advice ọkpa ne wa rhie wẹ, I take her as my former bestie. When age ghi rre side wẹ, and you are not looking younger, wẹ e face wẹ ọ se vbe akhian nẹ. Gualọ ọmwa ọkpa ne u si kan mu before it is too late. You can be seventh wife, 12th wife, any, you know, number. Iye ti rhie rhie wẹ. But ọni a vbe sẹ iran rre nuẹn o, ne uwẹ ne u fi wẹ rhie sha. Seven wife. Ọmọ ne fi wẹ rhie seven wife ni ẹne kọ te wẹ. At all. Seventh wife. Ẹne kọ te, ẹne ọmọ na wẹ karata, karata oge. No, no, no. Eti le gba. Ẹgba. Ẹgba. Ọdi ẹwẹ, yọ, ọti ẹni moto. Imoto igbọ ni nẹ. Ọni ma lele ẹre. E sister vbe rhie, Chevron, Chevron, Chevron. Yo, but they let us, don't they, Awuria? Eh, sister, ẹ fun ijọ pẹlu. Abi o gbọdọ? That's a women. You Nigeria pro. Hello. Ee, ya duge. Emwi ya ye ẹn. Dọvide o. Emwi ya ye ẹn. Iyo vbe sẹ ẹdẹ ha vbe ye mwẹ. Ọ, a de mwẹ. Ẹmwẹ ghẹ, uwẹ wa vbe tie ruẹ. Ẹ, imina ne u mina. Imina ne I mina ẹdẹrriọ, ne I tama ruẹ. Ẹ, u di imina ne u mina. Ẹ, imina ne u mina ẹdẹrriọ gha nọ. Ẹ, ọ confess o. Ọ si ogu, ọ wa confess. Vbọ kha rẹn? Ije, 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 ije. Gogo sunu. Ẹ rhie emwi ye ayọn. Ẹ rhie emwi ye ayọn o. Wa disi vẹ. Ọ wa disi vẹ sis. Ọ sẹ dan. Ne I tie wẹ, ọma, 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 ọma. Ne I tie wẹ, ne I tie wẹ, baba na. Tie mwẹ, tie mwẹ, tie mwẹ, ghi mwẹ ka. Ẹ, tie mwẹ o. Gu mwẹ tie wẹ ni. Ijemi, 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 ijemi. Ẹ, Osanobua ma, ọ ne kọ ma gha ma, okhuo na. Vbene khuo ima sẹ, ko ya koko ivbi ẹre. Osa gie ovbi mwẹ dekun sẹ dan o. Ọ wa tẹ ẹmwẹ ọsiọre na ma mwẹ kẹdẹ rua dee. Mẹ la wo wa ke tie ọna. Ije, ije. Ẹhẹn. Umunẹ. Uwẹ ghe enozi wa rre evba. Ẹ, ọkpukpo ye, I khian khian vbe odẹ, ọkpukpo ye. Ha? Ẹhẹn. Wa khare, ọsiọre. Yọ rhie emwi yọ ẹmwẹ ayọn. Wẹ mi na, ọsiọre, ọ na rhie emwi ye ayọn. Ọ i ka nian. Ẹ, otọ ghi ka bi de emwi nọkhọ khin, igbọvọ si ẹna. Ẹ, ọ i ka nian wẹ, rẹn gha rẹ o. Osanobua, u ma ru khọ vbe iye mwẹ, u ma ru khọ, iwuẹ ne ọ ma sẹ, ọ sa ya gu iran. Isẹ o, kevbe uwẹ, iye nọ o, vbe iye mwẹ, ma ru khọ. Ẹni na vbe bata, ọ kẹke ne I yọ mọ, ne ọ ghi mọ ọmọ ne iran gha yin ẹse, ne ọ vbe ghẹ fa la egbe. Ẹn. Ọtiẹn ne kere ka gu ẹgu iwọ si ọre ne ima. Ẹ, ọni wa gu ẹgu iwọ si ọre ne ima ne ọ sia, ọ ma ọ. Ọ ma ọ. Ẹwẹn nọ. Ọtiẹn ne kere ka gu ẹgu iwọ si ọre ne ima. Ok. Nzẹghẹ re. Laho, ovbi iye mwẹ, laho. Ẹwẹn na hin ẹwẹn. Ne ọ yan Osanobua rhie emwi mama. Ọ ya, ọ do, ọ ladian vbe idagbo. Ne ọ wọrria vbe agbọn. Ẹn. Ọ ma, imẹ wa ko ẹde. Ẹn, I khian wa la owa na. Ẹn, ya tie wẹ, ya tie wẹ, uzọla na ke fo, ya wa tie wẹ. Ọ ma tẹmwẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ sa, wẹ sẹ. Ewẹ wa mina mẹ rẹ wa vbe a gele sunu. Wẹ sẹ, ovbi iye mwẹ, wẹ sẹ. Isẹ o. Irẹn ye wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ, baba wẹ sẹ. Ẹn, ya tie wẹ ma, imi a la owa na. Ẹkpẹrẹ vbe kherhe rhie guẹ o. Osanobua ye ne ọ ma sẹ ya guẹ ma. Ọ, wa ẹko ma. Ọna ọghe emwi ya, ti wa rre ne egba emwi ya fẹ ne ọ sun, vbene I ya ye unu ya vbe rhia ruẹ, vbene I ya fẹ vbe rhia, sokpan ọkpa nẹ, ọ ma gha ẹmwẹ mwẹ, a wẹ ne ọmwa bọ oko, emwi ya fẹ ne I gha talọ ye ruẹ, ọ sẹ ruẹ mu uwa, ne ọ khama mwẹ ya gha, ne ọ khama mwẹ wẹ, u muẹn ya tẹtẹ, u na gha ghae khian, ọ ghi bun ọkpa ẹre, ọ ne u ma na ghi wa ya khara ruẹ khin. Emwi ne ọ khama mwẹ, I gha vbe a talọ ye ruẹ, rhunmwuda wẹ, uwa wẹ na sikẹ egbe nii, mẹ na wẹ ọ ta ta, wa gha ru vbene I ye okhuo na. Ke obọ ne emwi hia ya sunu na, mẹ ghi miẹn ovbe. I na wẹ, ọ kẹkẹ ne u do clear ẹko, vbene u do khama, ne u ya kpọ vbene u na gha vbiẹ vbe asọn na. Ọ ma rẹn emwi ne u ta. I ya bọ wẹ nẹ. Ah, da. Ọsẹ ne gberra nẹ, still. Ọ gberra nẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ya nọ rẹn egbe, ọmọ mẹ, wẹ sẹ. Ya nọ rẹn egbe, ọmọ mẹ, wẹ sẹ. Vbe I ya fẹ ne ọ ta lele uwa, I ma rẹn nọ. Vbene ọ khare wẹ, ọmwa na do khare mẹ wẹ, vbene ọ ye egbe ya gualọ, dafọ wẹ. Amongst the women. Abọ ye obọ ya tọn, vbe a mu. O, emwi ọkpa rrọọ ne ọ ma ru. Ọ sẹ mwẹ ni. Ẹn. Ọ sẹ mwẹ ghian. Ẹ, sa wẹ sẹ. Ọ sa gua. Mẹ vbe họn sẹ vberriọ ya wẹ, awọ ya rrie uko nọ. Ẹn. Ẹn. Mẹ vbe họn ya kpe ma khuẹ fọ vbe ẹwẹn iran. Ẹ, wa ta wa nọ zẹ, wa nọ ta ma ba ku kele. A wẹ te iran kpe ma kpe vbe iran, imoto na back vbe iran la express vbe ọke iran dee. Ọ i wa wẹ na wẹ na agbọn. Iran wẹ na iriri, iran tu kpọn na wa raẹn. Iran wẹ ya la ha nọ dia ke Junction iran wa, a na ya zẹ gbe. A wẹ ọkhọ khara kua nẹ vbe egbe market mwẹ. Mẹ lo, a wẹ ọse ne uwa lẹga wẹ, a wẹ ọse dan, ọse dan lẹga wẹ. And funny enough, uwa trust iran, uwẹ ne iran ma, eri iran wẹ. Uwẹ sẹ, uwa miẹn wẹ wa ya bọ vbe nena, ke na kpa nẹ, ke gha gha vbiẹ vbe asọn wa. My brother, kọyọ, ẹmwẹ nọkhua, ẹ i zẹ, iro nọkhua, ovbi ya sẹ wa na. Even if I be hammer, I ain't doing it. Okhuo na gu wẹ gbọn concerning ọse ọre or ọmwa ne ọ lẹga ẹre. U kakabọ find out, u ke gha guan. Ẹmwẹ ne ọ ma họn, a wa mu lẹgbo, a wa wewe, ẹmwẹ a vbe yayi. Oji ma na rran, a tie oji. Azẹ ma na ti gbe ọmwa, a tie azẹ. Rhunmwuda wẹ, ivbi a vbe kene gun rrọọ, iran ọnii iran mu relationship ọghe ọse iran rria, ọtẹn iran, iran neke na la evba. Rhunmwuda wẹ, rhunmwuda iran zẹ, iran miẹn egbe okpia ne ọ toast ọse iran ra ọtẹn iran ni, iran ọnii iran mu evba vberria. Ẹ? Ẹ vbe gbe okpọkpa na nẹ. Vbene a miẹn okhuo ya vbe miẹn okhuo ya. Ẹ vbe miẹn vbe ọtẹn. Wa wẹ sẹ. Ọ ye a ye, ni sẹ uwa ẹre mẹ na gbọn rhie ne uwa. Ẹ, gbe wa ya bu mẹ, mẹ vbe rhie ako ne imẹ dia. Wa i gha ko, sẹ vbe ẹdẹ ima o. Ọhọ nọ. Problem yẹn rọ. Ọ wẹ sẹ. Kẹ na kpọ kẹ gha viẹ sẹ o. Isẹ kẹ na kpọ wa viẹ, vbe a na la wẹ gbe. O, iran wẹ ọzọ gha hẹ mwẹ ọgbugbo, ogbe gha họn iyayi. Oduwa. Sagie no bia. Uya ye. Ile wa lo rọ. Ah, ah. Ọse na sẹ. Correct guy. Ima egbe ima emwi o wẹ. Eke ne ima na wan ni o. Okay, even though okhuo ne uwẹ ni gbogbo igo ẹguan. Ọmọ wẹ wọ. My brother, dede ghi. Wa ighẹ wẹ, yes, I khama wẹ, trap a girl, fire to her. Wa wẹ wa ne imẹ gbo boy. Again, wa do rap the baby, wa we do get where, yes, she's from a decent family. No matter. So, you know, okay, when we come, we are settled down. So I need to, like, kind of wash her a little. Nigga, we there, they are different. So, me wa wash her, but meanwhile, I will still beg you, no, lahọ. When you trap a girl, then when we are like again. So, though na you fail, relationship na fail, me wa do carry on to me. Mẹ rọ wẹ ghẹ wẹ u kha wa like okhuo kakabọ They were like, but with my age now, you only settle down. Wa to wẹ gha gele settle down. Ọmwa na ghi ya typhoid. Like motor ne ima ya rriọ. Sagie. Like motor ne ima ya rriọ. We are hearing me. Like motor ne ima ya rriọ. My brother, you dey spend money for me and I no dey lack. I no dey lack o. I no wan drink this evening o. I no wan drink.